Baik, selamat datang terucapkan kepada Sega Bombo di Bawang dari Gabung. Nah, iya, si no la satwa, warna itu, Lola. Aya föna, Bapak Tuhan, ini, Mama Suna, balik meja, Tuhan. Khöda Mama Putra sa ne dan abu dan yang boleh lupa di jalan dulu. Akhirnya sampai SMK dua. Terus aku dari saya ya so kurisi khöu ya. Hana isi malu waktu itu kurisi ada. Na mifaigi tanö so SMK, martul dania be jam malam ya be. Tenga mau itu ibadah itu ada na mi'isi furi dapat pada ya bisa dah. Meja Bapak Bupati dan anggota DPR. Tola yang dulu dan yang pada meja atau pada pada dan museum. Tola mi'isi dania. Ono alawe ya. Alö weki, alö ala roma-roma weki yo cantik-cantik rana yo museum ira. Ono cantik-cantik ono alawe ira. Ya seandainya, ya seandainya so dania undangan börö ma SMK Negeri 1 Dadagawo. Maro fosu bagi dan tenga sengaja dari mai kami. Tola ta'isi dania meja ira bapak dari föna. Sifataha ba panggung ada. Ya. Harus, wajib iso na SMK ada ni. Lö ta'ila dania waktu kira ni. Jadi persiapan mana-mana kepada dari rumah. Bidang ni apa udah bisa ma dania mana naik ke bahan. Ya. Ada tu memang misi mana kurisi ande. Misi mana meja. Para sibaya, ira Halawa, sibaya bapak-bapak, Bapak Maema, ya nama sisa, si no nasihat oleh keluarga. Sebelum tu dia boleh, ya, belum tahu mana sibaya ada. Sebelum tu dia mana, mulai dulu tafangan mana sibaya kita. Aturan sa na, sasa bahasa pamit, jadi, begini situasi kondisi keadaan.